Tini ni sal keha sal wo Kanchanpur wo zaga krungha thaoh ye krungnoi ni tini yo lama kasolai ha. Krungha wo khebu student rao brao ni school wo phrungnai kroi, teacher kroi khe omo ni baoh ye brao tini yo lama kasolai ha. Akhe se tre krungha le mtui ye zaga hing khe abo pho Kanchanpur zaga wo no, are phi pho no lama sa juda juda wo onglai mi, krungha khebu Jang Joisri phaimo lama wo onglai mi. Aboro le kma ni no tui ye brao le lama kasolai hing khe Dhananjay para ni, aro ni joto para ni brouh kau baha khe onglai ye brao lama kasolai phai ha. Kma ni baoh ye hing sing khe brao lama kasolai phai mi hing khe brao ni para wo brao no government bai khe ye patta lekha khe ye brao no ha baoh ye ri yagmo abo ma Purnoram para ni brouh abo ha no phai ye sihphai mi. Brao bagan bokcha khe ye chámo, brao ksung ksung ching yo brao aro wo tong sabi ye phaimo, abo ha no se Purnoram para ni brouh phai ye sihphai mi hing ye brao tini yo lama kasolai phai ha. Akhe government pho no tini muha bo action la ya kho khe ye ong ye tong ou. Brao samo ni deing yo ong khe brao phuaing ni soitan ching yo brao baihkhouhmo, taoh wo tinta charta kaha, are phi pho no muha bo zai kroi kho hing ye brao sa ye tonglai ou. Acha, poila wo nini mung sa sakhnari ga di atoi. Aini mung khe Hemaboti Reang. Hing khe nini para khe? Aini para khe Dhananjay para. Tini yo nrao boro road block ma khemo ni sa sai khnari ri. Chung tini ro wo ma tongmo khe, road block ma khemo khe chini patta zaga. Chung bo su mchoi mchu tongsa ye, ksung ksung brouh khe ye tongsa ye ro chung phaimo ha no. Abo no chini sorkar rao cheha chung no patta zaga surimo aboro wo. Purnoram ni brouh sih mi. Purnoram para bai le nang le bekhe mane para kongsur thanng ha de? Juda se. Juda se. Challai ou sa le. Hing khe taoh wo nrao boro kaso tongmo ni tui ye maha pho houhgra zagra rao phai naiphaimo kroi kho de? Ehe, kroi kho. Hing khe chini khui ye tre media rao ka ye naiphaimo rao le tong ou de? Kroi kho. Acha, nini para khe atoi? Dhananjay para. Nrao ro mtui mtui para ni mai si yagphai ro taoh wo road block khe thing yo? Dhananjay, Khirendra, Nandiram, Purbajoi. O, mane nang joto ni para ni mainai patta zaga no se abdi khe mkau ne? Eh, brang abo khe sihphai mkau. Hing khe bsa jora wo kaphai thanng la abo si yagmo le abo sa sana di. Brang so sihphaimo le 2024 bo ta klái mano, 23, 24 boro no brang ba phone tong di. Mane zaga le bsa so la sing yag hala? Zaga pho la ha bangma se. Hing khe abo taoh wo je patta tongmo le janja ni mung tongpaimo de, je ha si yag mi mo? Eh, mung tongpaimo ada, ada khe koi mung kroi ma nong phi ha, patta le khakroi rao pho tong ou ada le. Bani ne dokhol khe tongmo. O, dokhol khe paimo zaga no de? Khe paimo phol phokra kuai nana sialo kai paimo abo no se kuai bagan no porjonto ta kasing phai sti nang le, hing khaoh thanng mi brang le. Eh, kuai bagan. Abo tangnai chapang tangnai porjonto se brang tang ri ya. Brang ni para mung khe? Brang para mung khe Purnoram para. Brang block le mtui yo? Damsora. Damsora block. Acha. Ni sago. Acha. Khakchang khe. Acha, poila wo mama ni mung sa sakhnari ga di. Aini mung khe Jayanta Kumar Reang. Acha. Hing khe taoh wo nung para ni kma ong ye tui ma tong? Para ni tui ma tongmo khe bo kau se. Chung bo chini mpha jora chung si ou, abini skang wo le tre bsa ha ong bi ha samai ya. Khe chung huhba khe tongmo tre, bibhinno phosol rao khe tongmo zaga wo asuh din kchalma phaipai ye, bo 2009 yo khe chung no sorkar si yagmo dei, chini pho no bagyo khusamo dei, chung patta hingmai ha. Khe 2013 pho mai phi ha. Khe mai thanng khe kombes kombes chung kosto khe ye, kuno sorkar torkar ni thing pho saijo mai ya kuai rao le. Chung nije kam tang ye juga ye sa, sa khe bo khai di, bo khai di, bo khai ye, abo no kailaipaimo. Joto ni tonglaipai ou kom khe de. Khe to nera dei he 2009 yo tong khe prai 15 bochor lai thanng ha. Kuno rokom nira dara kroi. Khe taoh bo 2024 wo khe idani yo brao khau ye GPF machine bai khe sisong la ye Dhananjay para, Burbajoi para ni ha, abini Khirenno para ni ha, Nandiram para ni ha, abo dei khe mouja no jigini taing singkhaoh ye tinang thanngmo ye, chung abo no tui ye SDM no pho lekha ri ha, abo lekha pho nung lakhaoh di hna ongphuh wo, DO pho no pho riphi ha, blung le brao se bagra ba hing ye, kuno nira dara kroi, abini Santona no pho chung lekha hoih ha, aro le kuno chini thing yo, matang mai bimo kroi, receive kroi, Binoy Bhushan no pho chung sa ha, nang brouh no nrao control toinglai di hing ye, abo pho kuno kroi. Yakgu khe baidho khe chung DM thing pho thanng ha, aro pho chung lekha rilai ha, abo pho nira dara kroi. Khe tini le tini yo naira di phuaing atta ni ching yo taoh porjonto achouh tongmo taoh wo pho kuno chini baoh wo. Ne, brao ba tma ongphi tong mi hing ye sui de brouh de hing ye hing ye ya kho taoh jora wo. Aro bo keha betha dukho ni kau se. Acha, khe mama nang ni block le mti yo? Chini block khe Laljuri RD block. PS khe? PS le Kanchanpur se. Oh. Hingkhe town jora pho SDM pho phainai phe kho ne nang no? Keha pho phai ya kho town jora wo. Tre SDM ni khui le keha su officer rao phaimo tong de? Keha pho phai ya kho. Acha, bo ni samo tongnai khe sbo phi? Bo khe Nondiram para ni chudri se. Nung khe kma pod ro tui tong taoh wo para ni? Ang khe para ni keha chudri no. Nini para khe? Dononjoi para hing ya o. Dononjoi para ni chudri nung khe? Dokhin Laljuri, Dononjoi para, 2 nong ward. Acha, taoh ro phai ye mai si ya phainai nang para khumsu ni brouh ka? Ro chung para khumri ni brouh ka o. Acha, joto je abo para khumri ma wo bra akhe si phaimo tong de? Ar khe si phaimo. Hingkhe nrao le abo jaga wo le mphang waphang kai ye, nije chini ni bagan tongo. Kaili de ma de abo de rao kai pai mo kuai, de? Kuai bises khe kuai kailai pai yo. Rubber pho tongo, abo no se ma hao ya. Hao khe nrao no mthui khuinai, tai khuinai, humki domki ri ang bo ye. Chini aro thanng rao ya no ha. Abo ni bo ya no taoh bar khe chung road block khelai no tongo. Acha, khakcha ha mama. Acha, tani snimung khe? Aini mung khe Sisouhha Monsoi, aini para khe bo Dononjoi para. Ang khe tini yo chung ro lama strike khemo ni karon khe chini ha kunorom rao bai si yamo ni baoh ye se chung achouhlai ou. Ang khe abo ha le chini mchu mchu saoh nching yo tongmo ha se, abo no se brao taoh khe chung aro khe lo bagan baksa keha, jemo kuai kaiha, thaili kaiha, rubber kaiha. Abo no se brao khe, ta khe bo le chini ha se, bodi matre, jang nao, ta pho ta hao phai di, blung pho ta ka di, hing ya khe brao bai khe chung no hing ya jao. Aro ni baoh ye bo para khongtham khongbroi la sing ye, chung bo lama strike khelai jam se. Acha, hing khe taoh wo nang kasomo ni tui ye ma su solution maimo tong o de? Ehe, maha solution kroi kho. SDM phainai phainai hing samo, taoh pho phai ya kho. Chung aidroih ni atta nching yo taoh wo duita tinta ka thanng, taoh pho maha khupo pho kroi kho, maha officer to officer pho. Mane SDM ni khui ye taoh maha officer to officer phaimo kroi de? Phai ya kho. Je tahsildar keha phai ou, khe bo no sungnaiha, khe SDM le phainai de, hing khe phainai hingmo achouh se sao, khe taoh thaoh ha, SDM pho souhphai ya kho. Acha, hing khe SDM no le nang jodi se phaimo khe kma sa khe? Chung asa khe ou, bo chini saimo no brao puron khe rinai hing ye asa le khe ou. Mane nang taoh wo salai ye tongmo, je bahlai tongmo. Abo ma le khe nije ni ha lekha mung nangma de bejama no? Ha lekha mung nangma se, abo le patta jaga se. Hing khe bo to area ba, ada le lo le patta nang pho no khe pai. Arpho patta nangma se bangkuh ou. Khe bo poribar kta khe ongnai rao khe brao le kroi ja kho. Khe tre tre bo houhgra rao le lo no tongpai ou patta sata. Acha, ni para khe ta? Dononjoi para. Ro kaso phaimo mai phainai khe Kirendro para, Dononjoi para, Burbajoi para, Nondiram para mai. Acha, nang ni block khe? Laljuri. Acha, khakcha. দাদুর আমল বা এর আগে বা কত অফিসার কইতাম পারতাম না। তবে আমরা যেখানে জুম করে, যেখানে খালি জায়গা, করতে করতে 2000 না, এটা কিছু হতো না। যে সময় আমরা, এটা কিন্তু এখন এরাই কইতে পারবো, স্যার আছে। এখন তারা মেয়ে পাচ্ছে নিচে। মেন সমস্যা হচ্ছে তারা পানিসাগরের এসডিএম আগে আসছিল না। আগে তো কাঞ্চনপুরে আমরা আসছিল। কিন্তু এরা বেশি নিচে আছে। কথা এটাই। হ্যাঁ, জানি। এর মধ্যে আমরা ডিএম, পানিসাগরের ডিএম বিলুপ্তি ঘটাবেশি, ডিএম চ্যালেঞ্জের কথা বলছে, পানিসাগরের এসডিপিওর লগে কথা বলছে। পানিসাগরের এসডিপিওর সাথে কথা বলছে। আপনার একটা নিরাপত্তারও ইস্যু আছে। হ্যাঁ, পানিসাগরের এসডিপিওর লগে কথা বলছে, তাহলে ওইদিকে ভিজিট করছে। ওই যে তাদের প্রয়োজনীয় কিছু হতো না, এটা, মানে, নিরাপত্তার ব্যাপারটা আছে। কিন্তু তারপর আমরা তারা জানাই রাখছি যে এই ব্যাপারটা দেখে। এজন্য ডিএম সাহেবের লগে যখন কথা হয়েছে, ডিএম সাহেব, আমরা একটা প্রপোজাল দিলাম, দুই সাব ডিভিশনের একটা টিম, ফরেস্ট টিম, আমরা টিম। আর আপনারা এবং ওইখানের লোকাল লোক লইয়া যে জয়েন্ট ভেরিফিকেশন হয়েছে, ঠিক আছে? এটা যদি এরকম হয়, যেমন আমরা বাংলাদেশেও ছিল। রাজাছড়ার লগে পাইচামের যে পোর্শনটা, ঠিক আছে, এটা নিয়েও সমস্যা আসলো। ধরেন আপনার বাড়ি এখানে, আপনি এখানে কাজ করতেছেন, কিন্তু পরবর্তী সময় ঠিক করে দিচ্ছে, ঠিক আছে? এটি ঠিক হইব, দুই জায়গার মধ্যে ঠিক হইব। আগে সমস্যাটা হইলো, এরার লগে এমনি তো কোনো সমস্যা নাই, সমস্যা হইলো লোকালের লগে লোকাল। ওই জায়গা নিয়ে, হ্যাঁ, অন্য জায়গা কোনো নিয়ে অন্য কোনো সমস্যা নাই, জায়গা নিয়ে। ওইটা এরার মধ্যে misunderstanding আছে, আপনার মধ্যে। এরা তো এখানে কাজ করে না, আপনারা কাজ করতেছেন। আচ্ছা, তারা কোনো এখানে কোনো proof নাই যে হ্যাঁ, পাট্টা আছে, তারা তো এই আছে, তো এখানে কোনো ইয়ে কোনো নাই। এটা কোনো সমস্যা নাই, এটা আমরা fully দেখতেছি। তারপরে আমি এসডিএম স্যারের লগে আপনারা অন্য কথা বলছেন, আমরা কথা বলছি, একটা টিম বানানো হয়েছে, আপনারাও থাকবেন, তারা লোকাল লোকও থাকবে, পানিসাগরের রেভিনিউ অফিসাররা থাকবো, কাঞ্চনপুরের রেভিনিউ অফিসাররা থাকবো, দুই সাব ডিভিশনের ফরেস্টের জন্য এটা বিষয়বস্তু পরে কাজ হইবে। আর এর আগে আমরা already আমরার তরফ থেকে একটা টিম বানানো হয়েছে, উনি আছে, হ্যাঁ, সোনাহর আলী, আর পানিসাগরের যে পোর্শনটাতে আছে, ওনার জায়গা, ওখানে যে তহসিলদার, মঙ্গল চাকমা, মঙ্গল চাকমা, হে এখন কাঞ্চনপুর, এর নিয়ে আমরা আমরার তরফ থেকে একটা টিম, ডিএমএর তরফ থেকে। এর মধ্যে কোনো ধরনের সমস্যা হইতো না, ঠিক আছে? তারা যদি যখন আমার ডিএম স্যারের লগে কথা বলছে, যে কোনো ধরনের সমস্যা নেই। যতক্ষণ না কি এটা সেটেল না হয়, ঠিক আছে? সমস্যা থাকতেই পারে, সমস্যা তো আছে, স্বাভাবিক, এই পার্সেন্ট নিয়ে সমস্যা আছে। কারণ মনে হয় আপনারা তো কারো মনে দিয়ে আনা পড়ে। আমরা 2009 সালে হ্যাঁ? না, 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 না। আরে, কোনো একটা সমস্যা হয়েছে না। এখন কোথাও থাকে, নিচে একটা আছে। ওইটা এখানে একটা, ইয়ে, এপিএমসি ওই বাজার বিলটা আছে। খেতে হবে, বিলটা খেতে এটা হচ্ছে মেইন কাজ। এখন এপিএমসি ওই বিল করে না তো এখানে। না, এটা দিতে একটা মেইন, আচ্ছা, ওই এখানে বিল করে না, পয়সা নেই। এই ইয়ে করছে। না, আসলে আমার তো একটা, আমি আর এই সেক্টর এটা কইতাম কোন আপনারা, আরে, না, আপনারা আর কাছে, আরেকটা জিনিস, আগে যে আমরা পাট্টা দেওয়ার সময় আর কি, সুশীল দেবনাথ ভূঁইয়া, তহসিলদার ওই আপনার এসডিএম অফিসের সঙ্গেই বাড়ি, ওই তাইনে আমরা পাট্টা দিচ্ছি। তাই তখন পুরান ম্যাপ দেখাইছে, পুরান ম্যাপ আমরা দেখানো হয়েছে, কিন্তু এখন ম্যাপ আছে কিনা আমি জানি না তহসিলে। এটাও দেখতে পারেন। এটাও আছে। মানে, আপনার দেখাইছে যে সুশীল দেবনাথের যে সিগনেচার, ওই তাইনে যখন দিছে, তাইনে ঠিক করে দেব। তাইনেও দেখো। এটা যখন দেওয়া হইছে, তখন এটা সমস্যা আছে সারা দেশে। কিন্তু সমস্যার সমাধানও আছে। সমাধান কিরকম? আপনি এই জায়গাতে কাজ করতেছেন, ধরেন আপনি বাড়ি এটা, হ্যাঁ, বুঝছি, আপনি স্যার। এটা 25 বছর ধরে আপনি এখানে আছেন, কিন্তু ভুলে আপনারা জায়গা দিয়ে দিছে এটা। আরেকটা জায়গা। কিন্তু এটা যখন সমস্যা হইছে, সমাধান করে আপনি যেখানে কাজ করতেছেন, এটার অধিকার আপনার, দরকার হলে কারেকশন করে দেওয়া হইব। কিন্তু এটা, হ্যাঁ, এটা ডিস্ট্রিক্ট লেভেল যে টিম, দুই সাব ডিভিশনের টিম, তারা মিলে ভেরিফিকেশন করে সেটা রিপোর্ট সাবমিট করবো। না, তারা বাড়ি এখানেও হোক, কিন্তু এখানে অনেক দিন ধরে এখানেই কাজ করতেছে, তারা এই জায়গার পজিশনে আছে, তারা ওই এমন দিছে, বাংমনে দিছে, আমরা বিভিন্ন জায়গাতে দিছি। এটা না, না, হ্যাঁ। অন্য এটা আপনার আর স্বার্থ আমরার মুখ্য উদ্দেশ্য। সেই জন্য ডিএম, এসপি যত ধরনের আছে, সব আমরা কমিউনিকেশন করছি। ঠিক আছে, আপনারা নিশ্চিন্ত মনে থাকতে পারেন। আপনারা এই সব জিনিস যদি হয়, তাহলে আমরা আপনার লগে গিয়ে, আচ্ছা, আমরা স্যার, পরবর্তী তাইলে, সময়ে কিছু হইতো। ওই মঙ্গলবারে তো বিশ্বকর্মা পূজা। হ্যাঁ, মঙ্গলবারের পরে। পরে বলতে এখন এই মঙ্গল, আমরা টিম আমরা ওই তারা কথা জানবে না। এরা মঙ্গলবার তীর্থ প্রফুল্ল কাজ করবে। দেখো, আমি আপনারে তো পাইতাম না, আমি স্যারের কাছে আমার ভরসা। আপনি কইন যে অমুক বারে হইব, এই বারে ও লাগবো, কিন্তু নাইলে দেখো আমি একদিনে কার কাছে এখন, হ্যাঁ, হ্যাঁ, আছে, আমরা না, একদিনে হইতো না, হইতো না। একদিনে হইতো না। এটা হইলো আমরা যে টিমটা বানানো হইছে, এটা মঙ্গলবার থেকে বিশ্বকর্মা পূজার দিন থেকে কাজ করবে। হ্যাঁ? একদিন হইতো না, মানে কিন্তু তারা লইয়া স্যার, এর আগে তাইলে আমরা বাগান কাম করতাম পারবো, মানে এর নিরাপত্তা কে দিবে তাইলে? স্যার? এটা তো এসডিপিওর লগে কথা হইছে পানিসাগরে, ঠিক আছে? এসডিপিও কইছে, তাইনে নিজে ফিল্ডে লোক পাঠায় দেখছে যে এরকম কিছু নাই। আমরা তারপরে এসডিএমরে কইছি, আপনি লোক লাগায় যদি এরকম কিছু হয়, তারা খবর লইছে যে এরকম কিছু নাই, তারা আমার মুখে কইছে যেটা আর কি, যে অ্যাসুরেন্স দিছে যে কোনো দরবার টরবার, ইভেন তাইনে আজকে এখানেও, মানে অন্য কথা আছে, আবার তাইনে ফিল্ডে গেছে, এদিকে আইতে পারছে না, ওইখানেই গেছে। আপনারা বিষয় নিয়ে আজকে সারা